Hello, hello. Tlam anei kâo lač jăk. Anăn kâo mâo hmư̆ sa video mơ̆ng amuôn Ama Lư. Mơak êdi amuôn Ama Lư. Kâo hmư̆ asăp ih blŭ. Leh anăn ih bi êdah video kâo blŭ. Anăn kâo lač jăk ih lu êdimima. Anăn klei ih blŭ. Anăn klei ih wĭt lač. Anăn jing sa klei mơak mơh, jăk mơh. Ƀiădah klei ih blŭ anăn amâo djŏ kâo bi hdră hŏng ih ôh. Kăn djŏ klei kâo bi găl hŏng ih lei. Sĭt kâo jing djuê Rmah. Kâo amâo djŏ găp djuê hŏng Y Juan Rmah ôh. Kâo amâo djŏ Cheo Reo ôh. Kâo amâo mâo kbiă hriê mơ̆ng Cheo Reo ôh. Kâo kăn kbiă hriê mơ̆ng Phú Yên lei. Pap mñai. Đăm ih bi hmô kâo hŏng Y Juan Rmah ôh. Sĭt kâo jing djuê Rmah. Msĕ ih anăn ih jing djuê Siu, kơnung Siu. Amâo djŏ ih kbiă hriê mơ̆ng Phú Nhơn, amâodah mơ̆ng anôk anei, mơ̆ng anôk dih ôh. Drei amâo mâo dưi bi hmô kơ sa čô djuê anei, amâodah djuê dih ôh. Djuê ih Siu, lĕ ih Siu yơh. Kâo djuê Rmah, kâo Rmah yơh, kâo amâo djŏ kbiă hriê mơ̆ng Y Juan Rmah ôh. Snăn. Anăn klei blŭ drei, bruă ngă drei. Kâo mâo lač ƀuôn sang drei đuĕ ti čar Thái, ti čar Kur amâo kbiă mơ̆ng ih ôh. Kăn djŏ kbiă hriê mơ̆ng Y Thanh lei. Tự drei thâo mă drei pô. Kâo thâo lăn ala drei, ƀuôn sang drei arăng ktư̆ juă. Kyuanăn drei đuĕ. Kyuanăn drei nao. Kyua kâo blŭ klei anăn diih lač. Tơdah arăng ngă kơ ƀuôn diih, kơ ƀuôn sang drei arăng ktư̆ juă đăm gô hưn hŏng diih. Diih yơh hưn hŏng Liên Hợp Quốc đăm huĭ ôh. Kyua boh blŭ diih blŭ snăn. Kâo lĕ lač kơ diih, đăm blŭ dơ̆ng ôh klei anăn. Knŏng diih blŭ mă kơ bruă arăng ngă sat kơ ƀuôn sang, kơ găp djuê drei klei anăn. Boh diih lač lĕ diih blŭ kơ ƀuôn sang. Tơdah arăng ngă sat kơ diih, amâodah arăng čăm biêng diih, brei hưn hŏng diih. Diih yơh hưn hŏng ƀŭt čar gŭm. Diih lač klei anăn. Klei anăn kâo lač kơ diih. Bi tơdah diih mâo klei dưi, jăk leh. Bi tơdah diih mâo klei arăng dưi dŏng đru kơ diih tinăn, leh anăn diih dưi mgang kơ ƀuôn sang, jăk leh. Diih hưn, kâo ăt mơak mơh. Ƀiădah kâo amâo lač kyua mơ̆ng diih ôh. Ƀuôn sang amâo thâo diih, diñu kăn thâo hmei lei. Kâo amâo mâo pia boh blŭ mgô̆ ih mŭt êpul anei, êpul dih ôh. Kâo amâo mâo mgô̆ ôh. Kâo amâo mâo mgô̆ hlei pô tinăn ôh. Kâo êmuh phung ayŏng adei drei dôk ti Thái Lan anăn. Leh anăn kâo lĕ amâo thâo ôh hlei pô diih dôk ti Thái Lan. Hlei truh tinăn. Êmuh yơh đơ ayŏng adei dôk ti Thái Lan anăn. Diñu nhắn tin kơ kâo. Diñu iêu hriê kâo. Kâo amâo tuôm iêu hlei pô kơ phung kơ Thái Lan ôh. Kâo amâo tuôm nhắn tin kơ hlei pô phung kơ Thái Lan ôh. Diñu s'aĭ nhắn hriê tin kơ kâo êlâo hĭn. Thanh, ñu mơh nhắn tin kâo, êmuh prăk. Ñu êmuh prăk anei thâo mơh ñu êmuh. Ñu čiăng ngă internet. Anăn kâo lač kơ ñu, lui bruă anăn ih jai. Bi tơdah ih êmuh klei kơ êsei huă ñăm ƀơ̆ng, mâo prăk tla blei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kâo dưi đru. Klei anăn kâo blŭ sĭt hŏng ñu. Kâo amâo tuôm ƀuăn kơ diih prăk kăk. Kâo amâo tuôm ƀuăn diih lač brei mŭt êpul anei êpul dih amâo mâo. Knŏng kâo blŭ hŏng Y Quang Siu, hŏng Nay Hơt. Kâo lač diih dôk mâo klei mĭn mơ̆ kơ ƀuôn sang drei, kơ lăn ala drei, kâo blŭ klei anăn hŏng diñu. Diñu lĕ dôk čiăng, dôk khăp. Tơdah diih dôk khăp, dôk čiăng, hmei ti anei dôk mâo êlan, kâo blŭ klei anăn hŏng diñu. Ñu êmuh hlei, kâo lač Y-Duên Ƀuôn Dap. Hmei jing êpul mă bruă hŏng ñu. Kâo kăn lač kâo jing khua lei. Kâo kăn lač kâo jing prŏng lei. Pap mñai klei anăn. Kâo amâo mâo lač kâo bi mtlaih mă kâo pô ôh. Kâo blŭ klei anei lĕ diih dôk tinăn. Brei diih mtlaih mă diih pô. Ƀu djŏ lač kơ hjăn diih ôh. Bi diih dôk tinăn đương nhiên diih mtlaih mă hjăn diih pô yơh. Diih blŭ lĕ, diih lač mâo ƀŭt čar hgŭm. Diih lač, diih blŭ klei anăn mâo UN đru diih. Sĭt ñu mâo. Tinăn lĕ klei mâo yơh sĭt snei. Ƀu djŏ arăng nao gang diih ôh. Arăng dê phung UN, phung Liên Hiệp Quốc, hmei thâo săng klei anăn. Hmei thâo săng. Ƀu djŏ hjăn diih mơ̆ng dê ôh. Thâo săng, leh anăn thâo hĭn. Hmei thâo klei hriăm hră, klei knhâo knhăk diih leh anăn hmei. Aê Diê brei grăp čô drei mâo klei thâo, leh anăn klei knhâo ñu mdê mdê. Bi diih ară anei, ñu thâo hĭn, knhâo hĭn kơ hmei. Bi hmei lĕ ênuk êlâo, hmei ti gŭ ƀiă. Hmei ăt lač jăk kơ diih mơh. Diih mâo klei mĭn đru ƀuôn sang drei. Diih mâo klei mĭn mgang ƀuôn sang drei. Hmei ăt mơak mơh. Kyua drei jing sa djuê ana. Hmei ăt mâo klei khăp kơ diih. Hmei ăt mâo klei pap kơ diih. Djŏ hmei hriê ti čar Mi anei čiăng mtlaih mă hjăn hmei ôh. Pap mñai ih blŭ klei anăn. Hmei amâo mâo klei mĭn klei snăn ôh. Hmei đuĕ hlăm dliê. Yơh. Liên Hiệp Quốc ba hmei ti čar Mi anei. Hmei khut khat hmei amâo čiăng hriê ôh. Ñu lač: Ti nao ti čar Mi dih. Ti ngă bruă kơ ƀuôn sang diih. Ti nao hriăm klei knhâo, klei thâo kơ diih. Ƀiă ti anei diih amâo dưi ngă sa mta mnơ̆ng ôh. Ti Mi dih phŭn kđi čar kơ diih. Kơ Mi leh. Prăng kăn mâo klei dưi leh. Kđi čar diih kơ knŭk kna Mi djă. Jih jang bruă diih. Ti nao ti čar Mi, tơdah diih dôk anei hmei amâo dưi đru diih ôh. Sĭt Mi blŭ kơ hmei dŏ anăn. Kyuadah Ama Hia djiê leh, Ama Bêč djiê leh, knŏng Ama Brĭn dôk ară anei. Leh lu mơh phung khua mă dôk hdĭp, Ama Hnang dôk hdĭp ară anei. Ama Tuăt jing pô đru ñu êjai dôk hlăm dliê. Phung lăn thâo. Hmei yơh, Liên Hiệp Quốc mă hmei mơ̆ng čar Kur. Ba hmei ti čar Mi anei. Hmei amâo čiăng hriê ôh. Ti hmư̆ ih jih jang. Ƀu djŏ hmei lĕ hmei hriê ti čar Mi anei, anăn hmei čiăng tui duah klei hdĭp mda, amâo mâo ôh ayŏng adei. Ama Lư, ƀuôn sang ah. Ti hmư̆ klei kâo blŭ anei, ƀu djŏ hmei čiăng hriê ti čar Mi hdĭp mda, tui duah klei hdĭp mda amâodah dŏ dô yua ôh. Hmei amâo mâo dô hang ôh. Hmei, kâo thâo hmei lač, hmei čiăng dôk, Ama Bêč ñu blŭ hŏng Liên Hiệp Quốc. Dôk sa, hmei mblah sa, dôk dua, hmei dôk mblah dua, Liên Hiệp Quốc lač kơ hmei amâo dưi ôh. Knŭk kna Mi amâo dưi đru diih ôh. Kyuadah amâo găl thĕ ôh. Ƀuh yơh. Hmei hriê ti čar Mi yơh, Liên Hiệp Quốc nao mă ba hmei hriê ti čar Mi. Ñu lač, ti nao ti čar Mi dih, ti nao mă klei hriăm dih tinăn. Anăn kơ Mi srăng đru diih, ƀiădah hgăm. Mi lač, diih amâo dưi bi êdah sa mta mnơ̆ng ôh. Pơ diih lač lĕ, hmei thâo diih, hmei ƀuh klei diih blŭ. Diih lač si ngă lŏ hgăm dơ̆ng. Ya lŏ huĭ dơ̆ng kơ Yuăn. Yuăn dưi lŏ mă drei ôh, Yuăn dưi lŏ ngă kơ drei ôh, diih blŭ anăn. Mi lač kơ drei. Jih jang bruă diih ngă. Brei diih mdăp, brei bi hgăm, bruă diih ka jing ôh. Yuăn tuh ƀâo ti čar Mi dih. Yuăn hlăm Quốc hội Mi, ñu mâo, hlăm Mi. Ñu mâo, ih thâo ƀuh Yuăn hlăm čar Mi anei. Ñu mâo, ñu dôk hlăm thống đốc lah, Yuăn lah. Ñu dôk hlăm tòa đại sứ lah, Yuăn lah. Ñu dôk tar ƀar Yuăn. Tơ hlăm lĭng kahan Yuăn, Yuăn mâo čuhui. Mi lĕ ti brei răng diih ngă anei, Mi amâo dưi brei diih công khai ôh bruă diih ngă. Tơdah bruă diih jing leh, ka thế giới arăng công nhận kơ diih leh, diih dưi công khai. Bi diih lĕ anăn amâo huĭ ôh. Diih lĕ, ya lŏ huĭ dơ̆ng lĕ. Ya lŏ mdăp dơ̆ng lĕ. Anăn bruă diih, diih ngă yơh. Hmei kăn lač lĕ, diih čŏng công khai, công khai yơh. Bi bruă drei hưn hŏng knŭk kna Mi amâodah hŏng Yuăn. Arăng mă lăn ala drei. Arăng brei kyâo mtâo drei. Arăng ktư̆ juă drei. Djŏ leh. Drei amâo lŏ mdăp ôh klei anăn. Hmei ăt mơak mơh diih hưn diih ƀuh. Bi hmei lĕ, hmei ăt msĕ. Hmei amâo mdăp ôh. Bi bruă drei dôk êran, drei mtuôm hŏng khua anei, drei blŭ hŏng khua anei, drei blŭ hŏng pô anei, drei blŭ pô dih. Jing Mi pô brei kơ phung khua mua drei ti čar Mi anei. Diih amâo dưi quay phim, diih amâo dưi mă rup, mrâo anei hmei kƀĭn, arăng mtă mtăn kơ hmei amâo dưi ngă dŏ anăn. Snăn yơh, hmei amâo dưi quay phim, rup hmei dưi mă. Hmei amâo dưi post, arăng mtă kơ hmei snăn. Bi diih, diih čiăng công khai, čiăng bi akâo klei pap kơ diih yơh. Klei anăn. Snăn tơdah diih hriê ti tinei, anăn kâo, diih srăng thâo yơh klei anăn. Diih srăng ƀuh yơh klei anăn. Anăn ih blŭ kơ kâo. Ih čiăng kơ ƀuôn sang hmư̆. Ih čiăng kơ ƀuôn sang thâo klei kâo blŭ, bruă kâo ngă. Ƀuôn sang thâo. Ih lač kơ kâo ruă, ih lač kơ kâo duam. Kâo pap mñai kơ ih. Jih jang mnuih ti lăn ala anei, ñu mâo klei ruă, ñu mâo klei duam, ñu mâo lu mta. Drei amâo mâo dưi dêč ôh. Kâo thâo ară anei ih jing ktang. Kâo thâo lĕ ară anei ih jing suaih pral. Ih srăng găn klei anăn. Ih srăng găn. Drei amâo dưi dêč ôh. Ih amâo dưi dêč ôh. Ih 30 thŭn, ih 40 thŭn, ih 50 thŭn, ih 60 thŭn, ih srăng găn. Klei ruă duam, ih srăng găn. Ih amâo dưi dêč klei anăn. Klei djiê ih srăng găn. Yang Yêsu ñu yơh. Ñu găn klei djiê. Ƀiădah ñu lŏ găn wĭt klei hdĭp. Anăn anak mnuih drei ñu srăng găn snăn. Anăn klei kâo blŭ, klei kâo blŭ ƀuăn. Kâo amâo lač hoàn toàn djŏ ôh. Ñu soh, ñu soh. Ƀiădah sa hŏng dua ñu djŏ mơh. Kâo amâo lač ôh klei kâo blŭ djŏ sơăi. Leh kâo kăn lač leh mơ̆n klei kâo blŭ ñu jăk sơăi yơh. Leh arăng hmư̆ sơăi yơh, amâo mâo djŏ snăn ôh. Ih snăn. Snăn kâo lĕ, kâo amâo lač brei ih mŭt kâo ôh. No, amâo mâo. Kâo amâo mâo lač ih snăn. Leh jing hmei ti čar Mi anei msĕ mơh. Ih êmuh Duên pô mtô mơh. Kâo amâo mâo lač, ơ diih mŭt hmei hŏ, mŭt Duên yơh, mŭt Duên, amâo mâo djŏ snăn ôh. Ih čiăng, ih hmư̆ ñu blŭ, ih hmư̆ ñu mtô, ih hmư̆ hdră hdră ñu nao. Hmei tự pô, tự giác, hmei pô nao. Hŏng Duên, ih êmuh Duên, Duên amâo tuôm plư kâo. Duên amâo tuôm plư kâo. Knŏng ñu iêu kâo, ñu yăl dliê. Ơ kơ anei, kâo mâo klei mĭn snei. Si ngă klei kâo blŭ anei, bruă ngă ih ƀuh djŏ mơ̆n? Anăn kâo, tơdah ih ƀuh djŏ diih hriê hmư̆ wĕ, anăn kâo dôk hmư̆. Ñu êmuh kâo ih čiăng mơ̆, kâo lač kâo čiăng, kâo tŭ čiăng. Tơdah kâo djiê, ăt dôk mâo mơh klei krŭ hlăm ƀuôn djiê dih, ăt kâo ngă mơh, kâo lač kâo snăn, kâo blŭ kơ ñu snăn. Snăn. Anăn kâo lač kơ ñu snăn. Kyuadah kâo lĕ, kâo khăp kơ ƀuôn sang kâo. Kâo thâo dơ̆ng mơ̆ng đưm. Amâo djŏ mrâo anei ôh klei krŭ kâo lač. Kâo ƀuh klei Yuăn ngă sat kơ ƀuôn sang găp djuê drei amâo djŏ mrâo anei ôh. Bi mrâo anei, tơ lăn ala drei rai leh ñu ƀuh anăn ñu thâo. Bi ênuk kâo dih lĕ, Yuăn amâo tuôm koh kyâo ôh. Yuăn amâo tuôm bi rai ƀuôn sang ôh. Dơ̆ng Yuăn bi blah dăng ñu đuč. Ñu amâo tuôm koh kyâo drei, ñu amâo tuôm čŭk bui blang drei. Ñu amâo tuôm čŭk kyâo mtâo drei, ñu amâo tuôm bi rai kyâo mtâo drei, kyâo mtâo drei dôk lu, dôk kmrơ̆ng. Čư̆ bur, čư̆ kling. Ƀuôn anei, ƀuôn dih, kâo nao Čeo Reo, kâo nao M'Drăk, kâo nao Ban Mê Thuột, kâo nao Đŭk anei, Đŭk dih, Nha Trang. Lu kâo nao. Hmei ngă kahan đưm lah. Ih ƀuh yơh. Ngă kahan Thiệu mơh, ngă kahan Mi mơh. Kơ brăng mă ai. Việt Minh dôk ti ktăm eh đuč. Ƀuôn sang ti năng ai, Việt Minh sơăi. Ih ƀuh ya. Hlăm krĭng mnal dih. Hlăm krĭng anei, hlăm krĭng ti dih. Việt Minh sơăi dôk hlăm ƀuôn. Ƀuôn sang drei mdăp mơ̆ng măng tăm Việt Minh, amâo hưn ôh hŏng hmei gơ̆. Truh nuk giải phóng anei, ti lĕ, ti ktăm eh Việt Minh dôk. Hlăm krĭng ƀuôn Nui, ƀuôn Buôr. Ƀuh ya, hmei gơ̆ dôk gak hlăm krĭng Drai Hling anăn. Djŏ ôh, hlăm anăn Việt Minh mơ̆ng măng lah. Ti ƀuôn sang hưn. Lĕ ară anei, ti Việt Minh dlăng ba diih lĕ? Ih ƀuh ya. Việt Minh amâo dlăng ba drei ôh. Kâo lĕ, klei krŭ kâo lĕ, klei kâo khăp ƀuôn sang. Ƀu djŏ amâo lŏ mâo lăn ngă hma anei ôh kâo đuĕ. Nuk anăn dôk mâo lăn ngă hma, dôk mâo lăn pla đang su đang phê, ƀuôn sang drei alah nuk anăn. Kâo lač klă snăn, ƀuôn sang drei alah. Ngă hma dua plă kngan đuč. Pơnik hlăm krĭng yŭ anei, kâo lač anăn ôh, hlăm krĭng yŭ anei, yŭ kơ ƀuôn Drai Hling anei. Dê anei lah ngă hma lah. Dua plă kngan đuč, ngă lŏ ngă hma. Đang su đang phê amâo mâo ôh. Knŏng Ama Ngĭ đuč mâo đang su đang phê. Ih ƀuh ya. Nuk Việt Minh anei, Việt Minh sơăi jing đang su, đang phê, đang dê anăn, anăn drei bi mmiă lăn yơh. Drei tui Yuăn, ƀuh Yuăn ngă đang su, đang phê, anăn drei kčăt ngă. Anăn drei bi mă yơh. Leh drei amâo lŏ mâo lăn ngă pưk ngă hma ôh. Ih ƀuh yơh. Ênuk đưm lah, drei ênuk đưm. Việt Minh anei, ngă kban, ngă dŏ anei, ngă dŏ dih. Si jing lĕ mâo êa, msĕ si mâo êa prŏng, êa hơ, biă, bư̆ êa krông, bư̆ êa hơ. Ênuk Thiệu amâo mâo pô ngă ôh. Bi blah. Ba krĭng Ƀuôn Đôn, Ƀuôn Sŭp anei anăn, êa jăk jăk hĕ, ênuk ngă lŏ ngă hma, mâo pô ngă ôh, ngă mă dua plă kngan, plă kngan đuč. Kâo ka lač arăng, krĭng ƀuôn kâo pô msĕ mơh. Kâo dôk dơ̆ng mơ̆ng Ƀuôn Thuôt anei hlŏng truh kơ Ƀuôn Đôn. Lŏ dê, lŏ anei, dua plă kngan, plă kngan. Mă mơ̆ng Êa Hleo, pla kơ tám hai tám dih anăn. Dê mă. Lĕ krĭng Plei Ku, sang dê, sang ktŭng đuč. Ih ƀuh yơh. Anăn Yuăn blah dưi, Yuăn ƀuh tăm yơh. Lăn prŏng. Ênuk ngă hma prŏng. Yuăn tuh hriê, hriê hŏ, arăng mâo klei dưi hŏ. Ih ƀuh yơh, pô hmei krŭ ênuk anăn lĕ. Ƀiă đuč. Dôk ti anei kăn dưi, dôk ti kăn dưi, ƀuôn sang kăn mâo klei khăp leh. Bi ară anei leh. Việt Minh thâo jing đĭ, thâo tuh hriê ƀuôn sang arăng lu, drei amâo lŏ mâo ênuk ngă hma ôh. Mơ̆ng anăn yơh, drei ngă klei ăl kơ Việt Minh yơh. Đĭ ai yơh. Snăn lah, ayŏng adei, Ama Lư, kâo yăl dliê wĭt klei anăn lah. Anăn anei ih nao mă lŏ kơ awa. Awa dê lĕ, ƀu djŏ gun, awa mâo klei mĭn krŭ, khăp kơ ƀuôn sang lah, ƀu djŏ amâo mâo lăn anei ôh. Lăn adôk mâo, dliê adôk mâo, awa mâo klei mĭn đuĕ hlăm dliê. Čiăng mă wĭt lăn ala drei dơ̆ng mơ̆ng đưm. Amâo djŏ kyua amâo dôk ngă lăn ngă hma anei ôh. Amâo djŏ kyua amâo lăn mdơ̆ng pưk, mdơ̆ng sang, jih kyâo, jih mtâo anei ôh, awa mâo klei mĭn čiăng kơ lăn ala. Ƀu djŏ mrâo dôk ôh. Dơ̆ng mơ̆ng hmei krŭ phŭn dô dih, dơ̆ng mơ̆ng ênuk 75, 76, 73 dih. Ƀu djŏ kyua amâo mâo lăn ngă hma ôh, hmei čiăng. Mơ̆ng phŭn dô ênuk Thiệu dih mtam, mơ̆ng ênuk Bảo Đại dih, hmei dôk djă pioh hră anăn. Hră anei lăn anăn hmei tui duah, hră anei hmei đòi hỏi wĭt dŏ anăn, hmei čiăng nao mdah hră anăn. Si ngă hră anăn adôk mâo giá trị mơh hă? Bi tơdah hră anăn arăng lač, amâo lŏ mâo bruă ôh anăn, drei ai yơh. Wăt tơdah ih lač, ih hlĭn hĕ kŏ tŭ. Wăt tơdah ih lač ƀŭt čar hgŭm tŭ. Tơ Mi nao mdah hră anăn, nao blŭ hră anăn, arăng lač amâo lŏ mâo bruă ôh, hră anăn dŭm êtuh thŭn leh. Amâo lŏ mâo yua ôh, Mi lač amâo lŏ mâo tŭ yua ôh. Wăt tơdah ih krŭ bŏ anei bŏ dih, ih ur bŏ anei bŏ dih, anăn kdơ̆ng jih, jih tŭ thua yơh. Wĭt dah drei nao hlăm klei đăo anăn, wĭt dah arăng pap kơ drei thâo, năng ai dŏ anăn đuč yơh. Tơdah arăng lač, drei, kâo hră anăn, nao mdah hră anăn, anei hră diih brei kơ hmei phŭn dô dih. Anei Bảo Đại kơ ih. Anei dih lĕ hră anei lĕ dih lač, lăn ala anei lăn ala Đêga, amâo mâo sa čô Yuăn ôh. Hmei čiăng nao êmuh dŏ anăn. Ti anăn mĭn ôh, hmei blŭ klei anăn, ih lač anăn, ih êmuh arăng lah, kâo êmuh arăng yơh lĕ ngă lah. Ih lač anăn, mah Bli anăn lač ñu nao kƀĭn sang Aê Diê Yuăn, pap mñai, dơ̆ng kâo mă hriê mă čar Mi anăn, kâo amâo thâo ƀuh sang Aê Diê Yuăn dôk. Tơl hmei mkŏ mjing sang Aê Diê anăn, sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Sang Aê Diê kâo kƀĭn anei. Hmei bi anăn sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Pô mtô hmei Y Blei Niê, ñu gah Ƀuôn Thuôt. Jrai dih lĕ Y Mač Ksor. Pô mtô. Leh anăn lĕ, hlei khua sang yang, Y Thoi Nun, Nhun Ksor. Khua pô mtô, khua sang yang hmei anăn. Phŭn dô dih kâo ngă khua sang yang. Leh mơ̆ng kâo ruă anăn kâo mdei. Bi klei kâo ruă anăn lĕ, kâo hưn mngač ih mơh. Ñu amâo jing khŏ leh. Leh anăn klei mĭn kâo ñu dôk mngač. Ñu amâo lẩm cẩm ôh. Ƀu djŏ ôh, kâo ruă anăn diih mĭn leh ôh, ai mông ai mang ƀu djŏ snăn leh. Anăn kâo dôk mâo klei mĭn. Ñu dôk mngač. Ală kâo dôk mngač. Klei mĭn kâo dôk mngač. Klei knhâo đuč kâo ƀu mâo ôh mơ̆n. Klei thâo đuč kâo ƀu mâo ôh mơ̆n. Msĕ si ih mâo anăn kâo ƀu mâo ôh. Knŏng klei mĭn khăp kơ ƀuôn sang kâo dôk mâo. Klei mĭn đăo kơ Aê Diê kâo dôk mâo. Knŏng dŏ anăn kâo dôk mâo. Ƀiădah klei mĭn lĕ khŏ anăn amâo mâo leh. Klei mĭn amâo mâo mơak, amâo mâo leh. Sĭt kâo mâo anak čô. Ih ăt mâo. Kơ Aê Diê hrih drei lĕ, drei mâo găp djuê. Yang Yêsu ñu hriê ti lăn ala anei, ñu jing kđeh mnuih drei. Drei nao bình luận lu dih ôh. Dŏ arăng lač drei kăm, drei phải kăm. Bi diih ti anăn lĕ. Diih amâo thâo kăm ôh, tui si diih, hmei kăn lač leh. Ƀiădah kâo mtă kơ diih lĕ, đăm lŏ blŭ dơ̆ng ôh kơ ƀuôn sang drei, dŏ anăn kâo mtă. Kâo amâo brei diih blŭ. Ƀiădah diih blŭ kơ bruă diih dôk pơ Thái anăn. Yơh, diih blŭ tui si diih čiăng. Tui si kâo hmư̆ leh diih blŭ lĕ, diih mtă mtăn kơ ƀuôn sang. Diih blŭ kơ phung ƀuôn sang. Diih blŭ kơ phung pô mtô. Diih blŭ kơ phung sang Aê Diê. Bruă anăn bruă digơ̆, lui mơai digơ̆. Diih blŭ kơ khua pô mtô Malaki. Lui ñu, mơai ñu, bruă ñu. Aê Diê thâo bruă ñu ngă. Yua Aê Diê amâo thâo, Aê Diê amâo mâo bum ală ôh. Klei soh ñu, lui mơai ñu. Diih phat kđi arăng, dŏ anăn kâo lač. Či ngă diih thâo phat kđi arăng? Ih ƀuh yơh, bruă ñu mơai ñu, ñu čiăng ngă knuă Yuăn mơai ñu, ñu čiăng ngă knuă Đê mơai ñu, bruă ñu. Dŏ anăn kâo čiăng, kâo lač kâo khă diih, lui wĕ. Diih ngă phăn drei đuč. Dŏ anăn, kâo amâo tuôm lač kâo đru diih prăk. Kâo amâo tuôm blŭ klei anăn. Sang Aê Diê drei klei mrâo mrang jăk lĕ đru jih, sĭt mâo klei đru diih. Ƀiădah huĭ dah phung hmei đru anăn ñu pha kơ diih amâo pha mơ̆n kâo amâo thâo. Ih êmuh Sing, pô mtô Sing Mlô. Hmei tuôm đru sĭt. Hmei tuôm đru sĭt. Kâo amâo lač ênoh, hmei mâo đru. Ƀiădah ñu pha diih hă amâo pha, hmei amâo thâo. Hmei thâo ñu, ñu lač ñu yơh jing khua pô mtô kơ djuê ana drei dôk kiă kriê diih ti Thái anăn. Diih jing hmei mơĭt kơ diñu. Hmei amâo dưi mâo ôh prăk đru kơ ih, mâo kơ pô anei pô dih, knŏng hmei mơĭt klôm kơ ñu dŭm hmei mâo. 100, 1000, 2000, knŏng mơĭt klôm tinăn. Sang Aê Diê ti Mawbrin United Montagnard Church, ăt ti Sing mơh. Sang Aê Diê Raleigh, ăt ti Sing mơh. Sang Aê Diê mơ̆ng Charlotte, ăt ti Sing mơh. Sang Aê Diê mơ̆ng anăn, jih jang sang Aê Diê anak čư̆ čhiăng drei ti Sing sơăi. Ƀiădah tơdah ñu amâo pha ôh diih, hmei amâo lŏ thâo ôh, pap mñai klei anăn. Ih lač dơ̆ng ih thâo mă sang Aê Diê Yuăn, ih lăm tui si ih. Aê Diê, pô Aê Diê ti dlông hĭn ñu thâo. Hmei mơĭt kơ diih. Ƀiădah ih lač čiăng mơĭt kơ ih anăn, hmei amâo mâo ôh. Hmei kăn lŏ luar leh. Ih čiăng kơ hmei mơĭt thẳng kơ ih amâo mâo ôh. Kyuadah hmei thâo lĕ ñu lač ñu pô mtô bi ala kơ anak čư̆ čhiăng drei dôk ti Thái. Leh pô mă kpă hŏng, ih êmuh ñu ah. Dŭm ñu mă, ih êmuh ñu thâo. Kâo kăn thâo leh. Phung djă bruă khua sang yang thâo. Ih êmuh Ksor Tŏ. Sang Adai, klei mrâo mrang jăk anei Ksor Tŏ mơĭt. Hmei dôk djă anei nao receipt. Pơ kâo amâo thâo ôh, dơ̆ng kâo thâo diñu mơĭt. Đa 1000, đa 500, đa 2000, yeah, hmei mâo. Ƀiădah ih lač, kâo lač leh mơĭt kơ ih dơ̆ng amâo mâo ôh, pap mñai mơ̆n. Dơ̆ng mơ̆ng ama Grač, ama Lem mơĭt kơ ih 100, kâo thâo. Diñu hưn hŏng kâo. Leh anăn lĕ, tui si ih yăl dliê diñu. Ih phóng tin anei yơh, ih ngă YouTube anei yơh, mâo ƀiă prăk ih yua, tăm năng 100 đô arăng brei kơ ih. Tui anăn kâo thâo ih pô yăl dliê. Ih ki yăl blŭ tin, phóng tin anei nao anei yơh, mơ̆ng YouTube arăng brei kơ ih prăk. Tui anăn kâo thâo. Ti bruă diih ngă. Ƀiădah jăk wĕ, ih ngă anăn. Čiăng kơ diih mâo prăk yua, prăk rŭ, yua diih pô. Hmei amâo lač ôh tơ mă. Diih thâo duah jăk. Ƀiădah ih anăm blŭ ôh bi klă hŏng kâo, bi tăng hŏng kâo. Kâo amâo lač klei krŭ anei bi mtlaih mă kâo pô ôh mơ̆n. No. Kâo amâo mâo blŭ klei anăn, bi mtlaih kơ ƀuôn sang drei, kơ jih jang drei. Diih tinăn, leh anăn kâo tinei. Msĕ. Hmei amâo lač hmei dôk dăp kơ ƀuôn sang ôh. Hmei amâo lač hmei čiăng mtlaih mă hmei pô ôh. Mtlaih kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei. Ƀiădah Dega mâo klei găl klei dưi kơ drei, ƀiădah Aê Diê ka brei. Anei Aê Diê srăng brei. Anei gưl diih thâo. Gưl hmei, hmei mduôn leh. Ih ƀuh yơh, ih lač ama ih, găp djuê ih krŭ. Ih lač găp djuê ih dôk pơ Thái Lan anăn. Amai adei ih dôk Thái Lan anăn. Yơh diñu yơh. Mthưr diñu yơh, gŭ gŭ. Anăm bi mâo pô anei, anăm mâo pô dih ôh. Ih ƀuh yơh. Klei anăn, kâo lač kâo brei ih răng klei ih blŭ. Brei ih mĭn klei ih blŭ. Ƀu djŏ klei blŭ, kâo brei ih răng anăn, ƀu djŏ răng klei mkă klei mkăn anăn, brei pap kơ ƀuôn sang drei. Kyuadah mrâo anei lĕ, klâo, sa boh găp djuê wĭt, djŏ mơh, kâo mă phung mâo Thái hưn hĕ kâo lah. Čơđeh ih, ih amâo hưn hĕ ôh, pô mkăn hưn. Mrâo anei lah, mơ̆ng adei Nhơk, Nhơk hưn hĕ kâo kơ anei. Mrâo anei iêu hĕ mbruê ñu iêu hĕ kâo. Ñu lač ih krei nao sang ñu, leh anăn ñu nao krŏng mrâo. Iêu hĕ kâo. Ñu lač ih krei nao, anăn ñu ngă mĭt. Ñu lač diih pơtăng ñu dua ama Lư lĕ mĭt hlâo mơh ai lah. Iêu kâo, djŏ bi tăng ôh, kâo nao blŭ kơ diñu, anăm lŏ blŭ ôh kơ phung ƀuôn sang drei. Diñu blŭ anăn lĕ, anăm huĭ ôh. Ya klei arăng ngă kơ diih, arăng mă lăn, mă pưk sang diih hưn kơ hmei, lui hmei blŭ hŏng Liên Hợp Quốc. Tơ anăn kâo lač. Ƀiădah tơdah ñu lač, ơ anei ƀuôn sang, arăng čăm, arăng biêng kơ diih. Dŏ anei, dŏ dih anăn lĕ hưn hmei, lui hmei hưn Liên Hợp Quốc. Tơdah gơ̆ diih mâo anăn jăk yơh, diih hưn yơh. Tơdah diih lĕ mâo, ƀiădah kâo mâo pô anăn, anăn čih mâo diih mơh. Tơdah mâo Liên Hợp Quốc nao ti, digơ̆ lač ti lĕ mâo Liên Hợp Quốc nao tinăn, anăn lĕ dŏ, anăn lĕ kâo blŭ lĕ anăn lĕ mơ̆n, ama Lư ah. Pơ ih tui ta si ih lač anăn diih mâo. Liên Hợp Quốc nao kơ diih lĕ nao xác nhận yơh, kơ diih tơdah ƀuôn sang diih, arăng čăm, arăng ngă sat, đa arăng mdjiê, đa arăng krư̆, arăng kđăl, anăn ñu brei diih hưn ñu. Jăk, diih lĕ kơ mơak mơ̆n. Diih hưn yơh. Ƀiădah hmei anăn amâo mâo ôh. Amâo mâo Liên Hợp Quốc hriê kơ hmei ôh. Tơ hmei ti duah đuč lah. Ama Bini ngă hră report đuč hưn. Dŏ anăn kâo thâo, dŏ anăn. Tơ ti ih lač anăn kâo čiăng hmư̆ mơh. Kâo čiăng hmư̆ dŏ anăn. Ih ƀuh yơh, ih mâo Kuñ blŭ anăn yơh. Tơ Kuñ lač amâo mâo ôh, gơ̆ lač Kuñ blŭ hŏng kâo sĕ mơ̆n. Kuñ blŭ ti lĕ mâo wa. Ti lĕ mâo Liên Hợp Quốc, ti lĕ mâo ƀuôn čar gŭm anăn. Amâo mâo ôh. Kuñ pô blŭ anăn hă, blŭ anăn, ih mâo mơh yơh. Phi ta lač, kâo dôk čeh kơ ih thâo anăn lah. Kuñ lač snăn mơh, Ron lač snăn mơh. Phai lač snăn mơh. Amâo mâo Liên Hợp Quốc ôh, mĭn kơ dôk anei anăn, ti duah ƀơ̆ng mă, dôk anei ti đa 10 thŭn, đa 4 thŭn, đa 8 thŭn dôk anei. Ti lĕ mâo Liên Hợp Quốc hriê lĕ. Arăng ti đa phung Liên Hợp Quốc anăn dôk čar Thái, arăng mgang Thái. Pô hriê anăn dôk kđăp anei. Duah akâo kơ arăng, cơ quan Liên Hợp Quốc anăn rŭ jŭ, ƀiă ƀiă. Anăn lah mơ̆n. Klei anăn kâo blŭ. Djŏ lĕ drei dôk čiăng bi mneh bi msao ôh. Ih mă klei kâo blŭ anăn ih dôk gĕp, drei dôk gĕp dih. Pap ñai ih. Kâo mĭn leh anăn klei ih thâo, klei kâo thâo anăn kơ msĕ đuč lah. Ƀu mâo lŏ kơ dlông hĭn ôh. Ƀu mâo lŏ kơ dlông hĭn ôh mơ̆n ah. Đăm mĭn ôh. Ih prŏng hĭn kâo leh. Klei anăn, drei đăm mĭn drei prŏng drei ôh. Klei ih blŭ. Ih lač kâo mă ƀuăn, lač kâo lač, kâo đru ih, anei dih, kâo mtŭm pia lĕ, kâo pia hŏng ayŏng adei lĕ, dah đru ih, dôk anei dôk dih ôh mơ̆n. Kâo mtŭm pia ôh, klei anăn, hlei lĕ. Ih lač ya pô ñu anăn. Kâo mtŭm lač, kâo đru ih. Kâo kăn tŭm lač mă đru hlei hlei pô tinăn. Ƀiă mâo mơh kdrêč kâo đru ayŏng adei tinăn mâo. Mơ̆n ah. Kâo mưn anăn gơ̆. Mâo. Ih đuč kâo mâo đru. Kâo kăn tăp leh. Ƀu mâo Thêñ, djŏ kâo mâo čiăng đru ôh, kâo čiăng mơ̆n. Ƀiădah dŏ ñu akâo dŏ snăn kâo mâo thâo đru ôh. Dŏ ñu akâo kơ ƀah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu mâo lu leh, knŏng hăt sa tŭ hŏng dua kâo mâo mơh. Čiăng kơ dŏ internet, dŏ anăn, yua drei klei ôh, guôn ñu êjai. Ƀiădah anăn, knŏng amâo mâo klei blŭ ôh ñu, ñu nhắn tin đuč, leh ñu lŏ block mtăm kơh. Snăn kơh. Leh anăn, drei mĭn kơh. Ñu mă ƀuôn Thêñ leh kâo dŏ mneh hŏng lu ayŏng adei mkăn, hŏng hlei kâo dŏ mneh, kâo ka mâo tăp klei blŭ hŏng ayŏng adei ôh. Phung ayŏng adei, amai adei mneh, yơh hriê kâo. Tlâo pă boh gŏ sang. Kâo đru mâo mơh dua boh gŏ sang, tlâo boh gŏ sang. Leh ayŏng adei mkăn dơ̆ng mâo mơh dua boh gŏ sang, tlâo boh gŏ sang. Leh dih leh kâo hĭ duah mplư ayŏng adei mŭt pôl ma duen amâo mâo ôh, pap ñai. Amâo mâo kâo duah mplư ôh. Ti blŭ mă kna, ti lĕ blŭ mă dưm mơh hiăp, pakăp kơ kâo. Leh kơ hĭ duah plư pô anei, duah plư pô dih. Kâo kơña anăn, gih mâo tŭk mâo klơi khăp mă kơ ană plơi, kâo kơña biă dŏ anăn. Ƀiădah gih mâo klơi khăp klơi kiăng kơ ană plơi anăn, tui si gih kâo, hlơi anăn pơgô̆ anăn, pơgô̆ ôh. Lŏ leh gih truh mông anăn kâo thâo krăn kâo. Ih kiăng tui hlơi pô gih tui. Leh gih thâo klơi, akŏ mơnăn kơna gih lĕ lu đuĕ khua. Gih pô mơnăn hiăp anăn. Mĭn ka tăm lĕ lu khua. Mĭn mâo lĕ bi gih pô mơnăn lu khua. Mĭn ka tăm lĕ. Tơ wĕ pô pơkŏn mâo thâo lĕ lu khua. Mĭn mơnăn ka tăm lĕ lu khua. Kơ dăng kâo hiăp, kâo lĕ glĕ hiăp. Hiăp glĕ kơ kâo anŭn. Ih brơi ană plơi kơsem. Klơi kâo hiăp. Ih brei ană plei ksiêm klei kâo lĕ, klei ih anăn. Siam yơh. Lĕ soh, klei kâo lĕ soh, klei kâo soh, lĕ kâo lĕ soh, brei ih kmĭn hlâo klei ih hiăp. Lĕ kmĭn lĕ, ih lĕ. Kâo lĕ kơ ih lĕ. Ta đuĕ ƀơ glai ƀơ klô, ta đuĕ pơ čar Kur, čar Thái, ta đuĕ dăp lah, mĭn čĕ măn, mi dŏ đuĕ lăm glai, mi đuĕ dăp. Gih kar kai, mi kar kai, ta đuĕ dăp. Klei ta đuĕ dăp anăn. Ta jưh čar arăng, ta đuĕ, ta hiăp hiam yơh. Anăn kơ arăng pap kơ ta, arăng čem sơi, čem brei arăng. Ti anăn lah, ih ƀuh si amuôn Thanh anăn. Amuôn Kuêñ anăn mơĭt hĕ rup kơ kâo. Rup phao AR-15 anăn. Kâo anăn hŏng klei ngor măn jing. Kâo mơĭt lĕ kơ amuôn Thanh anăn, amuôn Thanh dơ̆ng mơĭt lĕ kơ kâo phao knŏng. Anăn kâo lĕ lui măn. Dŏ anei djai. Ngă anei gih, tơdah gih mơĭt lĕ ƀơ plei anăn leh, rŭng ană plei. Lĕ kâo dơ̆ng soh anei, soh kâo. Snăn lĕ kâo dơ̆ng mâo soh, mâo adei Thanh lĕ. Tơdah rup kâo, phao kâo, anăn kâo mơĭt kơ ƀing ñu anăn. Ñu lĕ anăn, gĭt tui kâo soh anăn. Djŏ kâo. Anăn diñu mơĭt hĕ kơ kâo gơ̆. Kâo ti phao kâo mâo, ti knŏng kâo mâo. Pơ čar Mi anei mâo phao mâo knŏng, dê, mâo dê. Anăn lah, hĕ mthâo djŏ mơ̆n anăn hă. Kâo mâo soh anăn hă. Tơdah mâo kâo mơĭt đa rup phao rup knŏng kơ ƀing ñu anăn. Ñu lĕ kâo gơ̆ soh anăn djŏ kâo. Pơ anăn mơ̆n kơ Kuêñ ngor, kâo mơĭt hĕ AR-15. Anăn kâo mơĭt hĕ kơ ñu, ñu mơĭt hĕ knŏng kơ kâo, rup knŏng, pă prŏng kơ phao kâo, phao Kuêñ ñu lĕ. Anăn kâo lĕ anăn ƀah, ngor ta anăn, dê wă kơ ană plei ƀuh kơ anăn lĕ, kơ jai dŏ ti anăn, ană plei anăn ñu ƀuh phao, ƀuh ktuang anăn ñu hŏk tăm yơh. Ană plei ta anăn lah. Mi dŏ hlăm klei đưm anăn mơ̆n. Phung ƀu dôk ƀơ̆ng rek anei ƀơ̆ng mì tôm. Ƀu hmư̆ anăn, ƀu kdăn anăn hmư̆ arăng ră leh, phung ƀu djŏ đa ƀơ̆ng mì tôm, ƀơ̆ng mì ramen yơh. Hmưi hŏk yơh. Hŏk mă anăn yơh. Hŏk kĭn anăn. Arăng gơ̆ phung ƀu djŏ anăn ƀơ̆ng mì tôm, mi mâo ƀơ̆ng kĭn anăn. Sơi huă kăn mâo, ñăm ƀơ̆ng mì tôm, hŏk mă plei anăn. Ƀu djŏ ôh anăn. Ta ƀơ̆ng hlăp mâo ta ƀơ̆ng kơ ta hŏk kơ bruă ta anei anăn mơ̆n. Jih dŏ ƀơ Thái anăn, mâo ƀiă sơi huă ñăm ƀơ̆ng, pô ñu dŏ ƀơ plei tih anăn, arăng kơ dal lĕ anăn, čŭk đang tar, arăng čŭk đang blang kơ ñu hŏk yơh mơ̆n anăn. Ƀu djŏ ôh, jih ai ta mơ̆ng đưm anăn, mâo sum brung hŏk yơh pơ plei tih. Ta wê čô dơ̆ng, ta boh anăn, đơ sa wăt ta mơ̆ng hŏk. Anăn jih ai ta ti anăn. Jih anăn ta năm hiăp ƀlŏr ôh ƀing ñu. Anăn kâo pia hiăp ƀlŏr anăn lah. Anăn kâo kiăng hmư̆ ôh akŏ. Kơ ta lĕ ñu anăn gih dŏ hdĭp hiam yơh, hmei anăn, hmei gĭr dŏ ƀơ čar Thái anei, ti duah glan klaih, hmei nao ti dlông anei dlông dih, hmei truh pơ čar Mi, čar Prăng, lui hmei duah năng glan, hiăp năng pô anei, hiăp pô dih, čiăng djru anăn glaĭ ƀing gih. Ta duah klei anăn đuč. Ta lĕ hmei dŏ anei, mâo pô anei, mâo pô dih, ană plei pla ta hŏk wĭt lah. Glan anăn đuč lah kâo hiăp mơ̆n, gih lĕ soh, tui hlue pô wă. Tơdah kiăng mâo anăn hiăp yơh, gih lĕ, gih dŏ gơ̆ ƀơ Thái anăn yơh. Hiăp arăng phung Liên Hợp Quốc, hiăp arăng phung UN, brei djru, brei mgang ană plei pla ta, brei ană plei đuĕ yơh. Đóng căn cứ ti Thái yơh, đóng căn cứ ti čar Kur anăn, anăn ta kiăng wă. Hmei kiăng anăn. Hmei ƀu kiăng ôh gih rei, tơdah mâo pô djru ta. Mâo pô dôk, mâo đóng căn cứ kơ Thái, đóng căn cứ čar Kur, brei ană plei ta dôk, anăn mâo pô mgang, mâo pô anăn ta kŏ mjing ling kahan, kŏ mjing knŭk kna, anăn ta kiăng wă, tơdah ta dưi wă. Tơdah gih dưi ngă anăn yơh, ngă wă. Knŏng klei anăn kâo mtă mtăn kơ diih. Pap mñai yơh, klei kâo lač kơ ƀing ih anăn gih hil, gih ƀu mơak pran jua wă ôh. Tơdah gih mâo klei dih, sar dih, tơdah kâo dôk hdĭp gih krư̆ pô wă. Tui hlue mĭn gih pô wă, klei anăn wă. Knŏng kâo mtă mtăn kơ diih anăn yơh. Bi hmei lĕ, hmei mâo êpul Duen anei lĕ, ñu pô atăt glan đuč. Ñu mâo yua ơi khua ôh. Pô ba glan. Leh anăn tơdah mâo klei nuk nua, ană plei ruah leh pô srăng ngă khua kơ ta. Anăn bruă Duen anei. Leh hmei êpul mă bruă hrăm mbĭt hŏng ñu. Êpul mă bruă hrăm, djru ñu. Anăn đuč hmei kŏ mjing anei. Ƀu djŏ lĕ hmei jing khua, ƀu djŏ lĕ Duen ngă tổng thống ngă mtao ôh. Ñu pô atăt glan, tơdah dưi. Anăn đuč. Leh hmei mâo mâo bơgŏ kơ hlei pô ôh. Ƀiădah lĕ hiăp čhat kơ êpul mĭn, hmei čih pioh ih. Hmei čih pioh, tơdah mâo klei dưi. Hmei kăn ngă čhat lĕ, hmei čih pioh anăn ñu. Tơ tŭm đuč. Anăn hlâo kâo mjưh, kâo bơni kơ ƀing ih dôk hiam drei jăn. Čang hmăng Aê Diê tuh bơni klei hiam drei jăn hlăm hruê Noel, leh anăn hlăm thŭn phăng phrâo, thŭn phrâo kơ anăp. Aê Diê tuh klei bơni hiam kơ ƀing ih. Brei mâo klei hiam drei jăn. Tơdah gih dưi ngă bruă kơ anak plei pla ta, ih dưi krơ̆ng glaĭ ƀơi Thái Lan. Leh anăn gih dưi pŏk trại ti čar Kur, kiăng kơ anak plei pla ta đuĕ. Leh anăn dưi djru anak plei pla ta. Dưi kŏ mjing knŭk kna ta, pô čar Thái, pô čar Kur, ti djru plei pla ta. Thái wĭ mui mơ̆ng anei mâo dưi ngă. Leh anăn gih dưi ngă tinăn hmei ăt mă. Hmei čang hmăng klei anăn. Tơdah gơ̆, gih kăn dưi leh, ƀing ta đuĕ đač yơh. Bi hmei, hmei đuĕ đač leh. Hmei lŏ ngă năng gơ̆. Hmei ƀu lač hmei srăng dưi ôh. Hmei srăng ngă, tăp năng hmei dưi. Hmei ƀu khĭn lač hmei dưi ôh. Hmei srăng ngă. Ƀiă hmei čang hmăng leh, srăng ngă brei. Tơdah ƀu mâo pô ngă, duy nhất lĕ kơ dơ̆ng Aê Diê. Tơdah ta knang, ta knang sĭt kơ Aê Diê ngă brei. Ta ngă mơ̆n Aê Diê, hmei čang hmăng klei anăn. Hmei čang hmăng gih ngă lah, hmei čang hmăng gih dưi lah. Tơdah hmei hmư̆ boh blŭ, boh hiăp gih ngă, boh hiăp gih lač. Gih mâo dŏ anei, gih mâo hdră anei, gih mâo hdră dih. Hmei čang hmăng klei anăn. Ƀiă hmei, gih đăm čang hmăng ôh. Hmei, kâo tă tăng ih tinăn. Hmei čang hmăng ih ngă. Leh hmei čiăng tui klôn ƀing ih, tơdah hmei dôk hdĭp. Bi tơdah hmei, Aê Diê mă wĭt leh anăn, čiăng hmei ngă yơh. Klei anăn, tui si ih lač, hmei dơ̆ng ruă lu, hmei pih klei mĭn leh. Dơ̆ng di ih yơh, dôk mâo klei mĭn prŏng. Dơ̆ng di ih yơh, mâo klei thâo prŏng. Bi hmei ƀu mâo tah. Wăt tơdah hmei mâo, hmei kăn dưi ngă leh, kơ tinăn. Anăn hmei ƀu mâo kiăng bi djŏ hlei pô. Hmei mâo kiăng bi jah hlei pô ôh. Hmei ƀu mâo kiăng bi hmô gih hŏng knŭng djuê anei, hŏng knŭng djuê dih, bi hmô gih hŏng pô anei, pô dih, hmei mâo kiăng bi hmô. Yơh, snăn, ta lĕ ƀu djŏ. Ih thâo mâo ih djuê Siu, hmei čiăng bi hmô djuê Siu anei, hmei ƀu mâo anăn ôh. Snăn, anăn hmei čang hmăng ih mâo klei hiam drei jăn. Hmei čang hmăng ƀing gih mâo klei nuk nua. Ƀiă hmei mâo mnuih hmei ti Thái. Hmei hiăp nao rĭm hrơi. Tơpul hmei tinăn hmei mâo. Thái ƀing gih truh kơ hbâo bĕ. Nao ai mâo ma tuh čô hrŏm hmei. Kâo khĭn lač ih anăn hmei mâo hồ sơ đàng hoàng. Phung tui hmei jăk. Phung tui kâo pia phung mŭt tơpul jăk hmei mâo. Snăn, kâo bơni kơ ƀing ih, dôk hiam drei jăn hlăm Khua Yang Aê Diê ta, ƀing ta, bơni kơ ƀing ih, hiam drei jăn. Amen.